O Jakov, sluga e Devleskoro hem e Gospodareskoro Isus Hristos, dži ko 12 rasprskime plemina: Pozdrav! Računen la baši čisto radost, mle phralalen, koga ka peren ko razna iskušenija, džandipaja deka o ispituvanje tumare verakoro kerela trpenie, a o trpenie neka ovel le sovršeno delo, za da te oven sovršena hem perde, bizo ništo te na falinel tumenge. Ako nekastar tumendar falinela mudrost, neka rodel taro Devel, koj dela sarinenge izobilno hem bizo te holjanel tumenge, hem ka del pes oleske. Ama te rodel veraja, bizo nisavi sumna. Soske okova koj sumninela pe tano slično sar morsko brani, kaso i bavlal vazdela le hem terinela le. Asavko manuš te na mislinel deka ka priminel nešto taro Gospodari. O manuš koj tano ko duj gogja nae tano stabilno ko sa ple drumija. O bedno phral te falinel pes ko plo baripe, a o barvalo ki pli poniznost, soske ka nakhel sar i ludi e čajratar. Soske o kham iklilo bare tatipaja hem šukjargja i čar, pa lakiri ludi preperi hem našavdilo o šužipa taro olakoro izgled. Agjaar hem o barvalo ka šukjol ko ple drumija. Blaženo tano manuš koj podnesinela iskušenie, soske koga ka ovel ispitimo, ka priminel venco e životoskoro, so o Devel vetingja le okolenge koj mangena le. Nijekh koga i tano ko iskušenie te na vakerel: O Devel iskušinela man. Soske o Devel bilačhipaja na iskušinela pe, hem ov nikas na iskušinela, nego sekas iskušinela oleskiri sopstveno pohota, koja vlečinela le hem hovavela le. Palo odova i pohota začninela hem bijanela grevo, a o kerdo grevo bijanela meriba. Manglalen mle phralalen, nikoj ma te čhivel tumen ko hovajbe. Sekova šukar dari hem sekova sovršeno bakšiši avela upraldan, taro Dad e svetlinakoro, ki kaste nane promena, nitu senka tari promena. Ov bijangja amen sprema pli volja preku o slovo e čačipaskoro, za da te ova jekh vrsta prva plodija maškar sa okova so ov stvoringja. Džanen akava, mangle phralalen: sekova manuš te ovel sigate ko šuniba, a bavno ko lafikeriba hem bavno ki holi. Soske e manušeskiri holi na kerela pravda anglo Devel. Odoleske frden tumendar sekova melalipa hem o posledno kova so ačhilo e bilačhipaskoro, hem priminen le e krotkipaja ki tumende o nasadimo slovo, kova šaj te spasinel tumare duše. Ama oven okola so ikerena o slovo, na samo so šunena, koj hovavena pe pes. Soske koj šunela o slovo a na ikerela le, slično i tano ko manuš koj dikhela plo prirodno muj ki ajna, ka dikhel pes hem ka džal peske, hem odma bistrela savo sine. A okova hor so ka zadikhel ko sovršeno zakoni, o zakoni so oslobodinela, hem uvek ka ikerel pe ki leste, te na bistrel okova so šungja, nego te ispolninel le, ka ovel blagoslovimo taro Devel ko sa so kerela buti. Ako nekoj mislinela deka tano devlikano manuš, a na kontrolinela pli čhib, ov samo hovavela plo srce, em sa odova so sikavela avrijaldan sar devlikano manuš na vredinela ništo. Akava i tano čisto em bivalkajmo devlipa anglo Devel hem Dad: te oven posetime o čorole čhave bizo dad soj tane, hem o udovice ko lengere pharipa so isi len, em korkori te pazinel pe pes čisto em bizo fleka taro akava sveto.